جی السلام علیکم ناظرین، مئے وقتا موجود اوں تونسہ وے پارکانی گرا اور مئے بجیا موجود ایں دعاگو مئے شاہ صاحب، شاہ قدیر صاحب۔ بلکل بوٹ ٹھیک ٹھاک آں گا، چوک انت۔ شاہ جی شگے مئے بوٹ ٹھیک ٹھاک ہوں سنگتاں۔ بوٹ شے میچ وجہ شے اولا ٹھیک سنتی نہ، میچ کھمنے گمبھیر صورتحال نے ما آتکو ما پریشان بیتگوں کہ پاکستان اے چھے بی اور آتکو شاہ جی یک غلطی کہ ڈستو۔ واہ، فارمولا سرا مل شاہ جی، یک غلطی کہ ڈستو مئے دوران مئے شاہ جی اور دیتا لوٹ دعا کزا اور بے 1992 والا کار بی، تو شاہ جی دعا لوٹ۔ مئے پوریں اسکور آتے با نیم یاد کو نی دعا لوٹ۔ شاہ جی سختی کناں رو سجدہ یک بی۔ ہور کیا؟ آ بے بختیا ہور کہ آ ہور وجہ شے نی ما پریشان بیتگوں کہ نی تری چھے روکی بی۔ صحیح۔ نی رکی کلیں چھے بی، نی رک کہ پدا اگر میچ لیو چینوی سو چھے صورتحال بی اور اگر لیو بی سو مار کلیں چکر سکور جوڑنگی بی۔ ناظرین ما باز پریشان اوں۔ شاہ جی نی تو اے حالت اے، نی اے دعا کو لوٹ اے۔ ما دعا اے واسطہ لوٹ سو دادا۔ ہاں۔ نی پاکستان آ دیمی ملی 18 اوور نا۔ ہاں۔ اڈا ملی تئی 140 کو۔ 18 اوور 140 جوڑنگی بی تئی۔ شاہ جی مختا مئے غلطی کا تو، ٹکل تو گیا گند چوک، ہے نا۔ چوک چھوڑ گیا ٹکل گیا تو میرے گا بی، اے بی مزیں اسکورے جوڑنگی بی اور اوور دا باز کمے ملو۔ نا، نا، 18 اوور ملی۔ 140 اسکور جوڑنگی بی۔ 24 اوور ملی تو اور مار جوڑنگی بی تو 280 اسکور نا، کا مار نا، چرگا جوڑنو نے۔ ما 160 اولا جوڑتے ہوں، 228 سراتکا، 280 شے ما بکو جوڑنوں۔ سنگتاں، 160 ما جوڑینتگوں، گیست اوور نیاما۔ اور 228 اسکور سراتکگیں۔ آ فامی دا دمک سورین گے شاہ جی تمن۔ مئے۔ یہ برے تو صحیح برے۔ کے درنی صاحب جی حالو۔ یہ برے تو برے۔ اچھا ٹھیک ہے، ہے رے۔ مئے دا ایکسپرٹ یو مبرا۔ تو دیگ، تو دیگ تے سنگت انگال ورا کم۔ نمک گال ور کھاسا جی کنا مقصد۔ یہ زیادتی کی۔ نسوارا ہے یار۔ پٹھانے پول کن، پٹھانے بلکہ بلوچے۔ آ شے بھشتی گیا پول کن شگے، اے نسوار کسیں بھشت ملی، آ شے شاہ بھشتی شار پتہ ہے۔ ہاں۔ اے نسوار شے بھشت ملی، آ شے نہ۔ اچھا۔ شاہ بھشت شے برت ما چینی ہونی۔ جواب داتا ہے۔ سنگتاں باز مزیں شاہ صاحب آسیں یکی غلطی کہ ڈستو، شاہ جی مختا میچ باز صورتحال اوکھا بیتگیں، تو دعا لوٹ۔ ما مئے شاہ صاحب مئے زور داتیں، دعا لوٹ، دعا لوٹ، شاہ صاحب شتو مسیتا، سجدہ کفتو دعا لوٹ دے شاہ گو ہور ات۔ نی ما کفتگوں عذاوا، نی شاہ صاحب تو اے چوک تو بابا اے ہور ات تو دعا لوٹ تو نی اشی کوئی حلے۔ صفی، او صفی الرحمان۔ یار اے کرکٹ ایکسپرٹ اے، نشتگاں روستمانی۔ اے شاں ساریں زندگی ٹی وی اگا گوازینتو سختی کناں اے تاس چکا آتکو۔ شاہ برا ایکسپرٹ میلا۔ چلو۔ او کرکٹ ایکسپرٹ۔ ادا بیا یار۔ اے شنگی اے مئے ساریں زندگی اے شاں کرکٹ وتی وخت گوازینتو، کرکٹ رول روستمانیاں جوڑینتو، کرکٹ گراؤنڈ روستمانیاں جوڑینتو، میدان روستمانیاں، کھلاڑی روستمانیاں، نی مختا شے یار مئے بجی شے نام چھے، صحیح الطاف خان روستمانی بزدار اسپیشلی ہما آڑتو گوشتیں یار تو مار ڈس، ما خو ان پڑیں آدمی، مئے کرکٹ سمجھا نئے، تو مہربانی کر ڈس نی پاکستان اے چھے بی، اے شاہ صاحب وت تو غلطیں کرے۔ پاکستان آ بس دعا کنے کہ ہور مرگا چلی۔ اچھا۔ اگر رکے تو پاکستان واسطہ نہ پرابلم واسطہ۔ اوور گھٹ روں، رکے تو کوئی پرابلم نہیں۔ 18 اوور 140 جوڑنی۔ مرگا ہور کفتو۔ ہاں۔ کوڈا پاکستان تقریباً جیت گئے۔ شاہ صاحب شگیں گال ورا بڑا شاہ صاحب۔ الطاف خان روستمانی بزدار کرکٹ ایکسپرٹ تو ہمے سمجھ ساریں زندگی اے روستمانی کرکٹ اے۔ ٹی وی اگا چی کھڑو نویتگو مختم ہمانی فرزندے چکے ہمانی ہونے آڑت ایں۔ آ ڈسگے کہ شاہ تھرے دعا کنے۔ شاہ تھرے دعا کنے بلا ہور مرکی۔ وے شاہ صاحب اے دا۔ دا، دا، شاہ دا، مئے یلو را غلط سمجھی۔ شاہ صاحب آتکہ گوشتو تو تھر دعا لوٹ، تو تھر ما مسیتا برو، مودا سجدہ داتا بابا اے ہور آڑتے۔ نی ایشیا تھر دعا لوٹ بنا رکی جی، ما سیلاب دے ہے رے، مکان کفوں ہے رے۔ اے مڑ گشگی چی ایشیا تک ظہور جلالانی چی۔ ظہور جلالانی چی تے۔ شاہ صاحب بولا۔ شگے نی چی اے شگے شاہ صاحب بولا۔ بڑدولی گونے شگے شاہ صاحب۔ بڑدولی گونے، بڑدولی گونے، چینا نا بڑدولی۔ بڑدولی کہیں؟ بڑدولی چینا ہے؟ بڑدولی۔ اچھا، اے دا تاسلہ کہاں ایک پارک ہاں؟ بڑدولی۔ خود میرا پارک ہاں تاسلہ۔ ہاں۔ بڑدولی جا گٹھو بڑدولی چینا ہے۔ شگے ما ادا سیں ایکسپرٹ یا پول کتو سنگتاں شاہ دی تو ایکسپرٹ آ گوشت، گوشت یار، تھرے دعا لوٹے، پاکستانی کلیں دعا لوٹے، فلسطین واسطہ دعا نو لوٹے، کو ظلم بیگے۔ کرکٹ واسطہ دعا لوٹے۔ مسلماناں غیرتا کنے، بزداراں شا دے مسلمانے، ما دے مسلمانوں، بلوچاں شا دے مسلمانے، ما دے مسلمانوں، ظالم توڑے پاکستانے، ہما روں مئے بلوچاں کشگوں، باویں ہر کیں کسیا کشگوں، باویں ظلما کنگوں، پنجابی ایا کشگوں، سرائیکی ایا کشگوں، ظالم خلافا کوشتے، فلسطین خلافا کوشتے، پاکستان واسطہ ضرور دعا لوٹے۔ لوٹے نا؟ ہاں، ہاں۔ ہاں، جی۔ طوفان کی دعا کرو دادا۔ کیش کی طوفان دعا۔ رحیم بزدار۔ رحیم بزدار کی طوفان بی لبیا ہے۔ ہاں، رحیم ماسٹر گلخانی ہو سا۔ خود جائے رحیم صاحب۔ لوٹے دی میچ اے بکلے بیگے۔ انڈیا۔ انڈیا کڈیں مئے دعا مان چینی، انڈیا ما بد دعا بہتر داتو، انڈیا کڈیں مئے سیں دعا قبول چینی تو۔ اے دا گلخانی عظیم اے، استاد اے، مئے گرانیں استاد صاحب۔ تو بیا تو۔ اے پہ پتہ چینا کرکٹ چھے ہستے جی۔ جی، جی، پتہ نہیں نا، استاد۔ کرکٹ آ سرو آرہی اوں سا جی، من کیسا کرکٹ گوارا، کرکٹ پہ لائیو مئے تے درکا سر پہ، اے لائیو بیکار نے سر۔ استاد شگے کرکٹ ما آرہی ہیں، یعنی کہ کرکٹ بری سٹی، کرکٹ واسطہ آرہی یا شیشہ ہے کرکٹ واسطہ۔ پاکستان میچ دے بارے۔ کرکٹ دے بارے؟ میچ دے بارے، ہاں۔ بارے صورتحال وغیرہ اردو ہی ڈسایا تو۔ کیویں؟ جو پاکستان کیویں جیت ویسی اگر بارش پاکستان نہ، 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 پاکستان مشکل ہے جیتے، پاکستان نہیں جیت سکدا میرے اندازے تو۔ ایک بات ایویں ہے۔ ماحول بڑا ہی پہلے۔ اساں گودا شاہ جی کوں منت کیتے اساں کہ شاہ جی توں دعا منگ۔ ہاں، دعا منگ، بارش آوے۔ 1992 والا وقت ریپیٹ تھیوے ہک دفعہ۔ ورلڈ کپ پاکستان وچ آوے۔ اس نے دعا منگی ہے، پتہ نہیں کیڑھے مسجد وچ، ہن بارش آ گئے، ہن اساں عذاب وچ ہیں، ہن کیا تھیسی؟ رن ریٹ کہندا ہے زیادہ ہے۔ رن ریٹ پاکستان۔ اگر رن ریٹ پاکستان دا زیادہ ہے، پچھے چانس ہن دے۔ پاکستان سے 10 سکور کو رن ریٹ زیادہ ہے۔ رن ریٹ دے لحاظ نال ہن چانس ہن دے زیادہ۔ اتنا ہی آکھنے من جیندا رن ریٹ زیادہ ہے، او جیت گئے۔ ہاں، جیت گئے ویسے۔ ٹھیک ہے۔ اے وی بتا رہا شاہ صاحب، اے دعا منگ، چلو رن ریٹ آ کی چلے۔ یا تھی، یا تھی۔ بہت شکریہ استاد منیر گلخانی بزدار صاحب، ساڈے جوائن کیتے نے سب کوں۔ بہت بہت شکریہ سر۔ محبتیں دا سفر جاری ہے، اتھاں بہت سارے ایکسپرٹ بیٹھے ہن، انہیں کرکٹ چھوڑ ڈتے، تاس دے پچھے لگ گئے ہن۔ ہن تہاکوں ایکسپرٹ خانو بزدار، صوبدار خانو۔ سید ربیع۔ اے ہن، اے جیڑھے ٹوپی والے بندے ڈیہدے وے تساں۔ خان محمد۔ محمود آ سے، محمود آ سے۔ محمود آ۔ محمود دو تہاکوں بلیندے، محمود۔ اے محمود کیڑھے ایکسپرٹ ہن؟ اے تاس دا ایکسپرٹ ہے۔ اچھا۔ اے ہاکی دا بھی، فٹبال، سارے گیم دا ایکسپرٹ ہے۔ ہاکی، فٹبال، سارے گیم دا ایکسپرٹ۔ ہاں۔ اے ہے او چاچا پاکستانی۔ اے چاچا تاس دا پاکستانی ہے۔ ہاں۔ حوالدار تو کجھ آکھسیں، اوے حوالدار، کرکٹ دے متعلق۔ اے تو میں تاس۔ اور تاس تے مصروف ہے، ڈو اے ڈسیندے کجھ نہیں۔ اے جڈے فارغ تھیسن تے نکلو بندہ کوئی رائے گھنے۔ حتمی صورتحال۔ جاڑا سے بولا۔ جاڑا دا بے جاڑا، کم بیک۔ سوخت، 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 جاڑا۔ جاڑا جاؤ۔ اسپیشل تکلیف ڈیتے سے جاڑا بزدار کوں، جاڑا بزدار آندے پئین ڈیہدیں، او کیا آہدن؟ آؤ سائیں، جاڑا صاحب۔ ہاں۔ پہلے تو اپنا نام ڈسو۔ میرا نام سہیل ہے۔ جی، جی، سہیل خان بزدار، ما گوانجے تو آٹھ دو سال تو بزدارے؟ جی ہاں۔ ماشاءاللہ، قوم؟ قوم موسیانی۔ قوم موسیانی، واہ، زندہ باد۔ اے، موسیانی شاہ صاحب۔ قوم موسیانی۔ اعلیٰ۔ موسیانی باز قوم ءِ چی خصوصیت ایں؟ یار، ما تچو خوش بھی ہوں۔ ہیں؟ قوم بدیں ٹھیک ہوں، بزدار ہر گیا۔ اچھا، ہاں۔ پھلی شگیں بدیں ٹھیک ہوں۔ صحیح قوم ءِ چی خصوصیت ایں؟ مئے کہ باز مسلمانا فائدہ دات، مئے قوم ہر گیا ہستے۔ شگیں مئے قوم باز ہاں۔ جانا مسلمانا فائدہ دات۔ 2086 نیاما، 1986 نیاما۔ 1986 نیاما۔ ہاں، جماعت اسلامی دورا۔ جماعت اسلامی دورا، 1986 ہاں، نیاما۔ کیا بات ہے؟ میں اپنا اسماعیل موسیانی بزدار اے شگیں، نوخ مئے مڑے قوم آ دنیا باز فائدہ دات۔ اے نوخ مڑے دات کو۔ قیصرانی ہے۔ اچھا، قیصرانی ہے۔ قیصرانی، تو روئے نو، تئی نمبر کے گالوار کنگ ہے، ٹھیک ہے؟ اچھا، نی تو بتر مئے قوم پریشان کو، شاید موسیڑی ہے، چھ فائدہ داتو، مات ہاں، دے۔ باز فائدہ داتو دا۔ ابھی تو کرو، چھ فائدہ داتو۔ بس۔ ہاں، تے ما عوام ئے خدمت کو۔ نمبر 1، عوام ئے خدمت، ہر کس کنگے، ماہر اللہ، تھا ایر کے چھ خدمت داتو، تو مسیت ءَ ڈگارے، مسیت ءَ داتے ڈگارے، مدرسہ ءَ داتے ڈگارے، اسکول ءَ داتے، ہونے داتے، قبرستان واسطہ ڈگارے۔ ڈگار وقف ئے، یا پٹواری کوار ہو، اس ٹائم تو تئی مڑے تے شہید بیتو۔ نہ، نہ، کچھ یہ نہ بھی حالات ہے۔ بھی تو دیکھا، کسا کو، کوئی کم آ کو۔ اچھا۔ ہاں۔ مئے بزدرا مزے قربانی داتوں۔ صاحب، داتوں نا تو؟ جانانیاں داتوں۔ جانانیاں، ہاں، جانانیاں نہ داتوں، جانانیاں سیاست نیاما اتو، مئے بزدار نام اچا کتو، ما پر تو وزیر اعلیٰ جوڑے دا، تئی مار چھ لوٹوں۔ بزدار نیار اندا پنج بار ہے، اے بزدار ہے۔ اچھا، نی تو میچ متعلقا چے؟ میچ نی، پاکستان تقریباً جیتی 100 فیصد۔ اگر نہ جیتتے۔ ہاں، اے نی قسمت ئے۔ خیال کنوخ والا کل ترا گولوں مدرا حالا دگا۔ ترا بچی کا گولوں مدرا۔ یار ما تہ کوئی گالوار ایشی کنے جیتی ہے، اچھا، جیتی۔ ہاں، ہور اگ سے تو ویسے کھٹتے ہیں۔ شاہ صاحب طرف کا اور دعا۔ رک سے 18 اوور ہے، 140 جوڑنی ہے۔ شاہ صاحب نی تو ڈس کوئی دعا ئے، سنگت گنجائش ئے، ہستیں پیر مرشد مفتی یار تو ہمیشہ دعا لوٹ تو۔ چوکاں پدا سختی آورت کو، ما چنگا بلے گا، نہیں اکنے ادا نی پاکستان کھٹ گئے۔ نہ ترا گوشتو کیا ئے تو تو گوشتو۔ یار ما تہ گوشتو دعا لوٹ نہ ہے۔ مرشد ما تہ اے گیم ئے مخالف ہاں سے رو، اچھا۔ ٹوٹل۔ تو اے کی کی مخالف؟ کرکٹ اس فضولیں گیمے، میلے کو پاکستان ئے ٹیم تو ویسے بھی چی نہ کھٹی نا۔ ہاں، تو اے کول باز ٹھک ٹھک کرو کہ نو کوئی کار چی نہ کھنو نہ ویسے۔ مختا لائف، صحیح ہے، مختا۔ پرفارمنس ایشاں چی نہ ئے۔ مختا پاکستان۔ مختا ہو سکتا ہے نواں ایشیں بقول جاڑا گلی گشگ ءَ نواں ممکن ئے کوئی گالوارے ایڈ میں بی برا۔ گڈا دے ما فائنل کا۔ ممکن ہے ڈول۔ فائنل آج کسی صورتا چی نہیں ہونا۔ نہ، نہ، ممکن ہے سیمی فائنل نیاما را فائدہ ایر کنو نواں۔ عین ممکن ہے۔ بہرحال، استاد منیر صاحب شگے پاکستان کرکٹ ٹیم پہ ویسے ٹھیک ہی ہے شگے۔ ما تہ سارا زندگی کرکٹ لگ تو، ما تہ ابا اش تو تھی فنڈ تھا میں۔ ہوں تو ابا فنڈ نیست۔ مارا مزے نقصان کو جوانی میں موداش تو۔ حضل مار مزے نقصانات کو۔ نی دا گالوار میر گئے سنگتاں شاہ صاحب ترتگا ما ریکویسٹ کنوں۔ اگر دعا لوٹ گی نی شونی دعا لوٹونی۔ ہورا داری۔ بیا یار ہورا دار۔ ہورا داری۔ دیما بی ہورا دار، آخر ٹھیک ہے، جوانی، جوانی کا شگے ہورا دار مرشد۔ مرشد۔ ایسے مجھے ہورا دار کے بس نہیں۔ پاک بن ہو گئے۔ مرشد ہاں۔ ہورا دار۔ ہورا دار جی کاروائی صحیح بھی تھی۔ ہورا دار گئے شاہ صاحب ما شکو، شاہ صاحب ہورا داری، ہورا داری شاہ صاحب۔ ہورا دار گئے۔ شاہ صاحب۔ شاہ ڈسے شاہ صاحب کہ کوئی کسے کمنٹے داد۔ ہور داروں گڑا پاکستان 140 جونی بھی رہا، 18 اوور تھا، صحیح ہے؟ کوئی نوکھیں کس سو یار۔ 18 اوور کمیٹی، ہاں۔ 18 اوور 140 دوں پاکستان ہے۔ شاہ صاحب شگے نی، ما ہور دارگا اور ہور دارگا پدا ڈال لائی کم بی تو 140 اسکور جوڑنے کی بی۔ تقریباً چکر اوور نیاما؟ 70 80 اسکور کٹو تھا۔ چکر اوور نیاما؟ 18۔ 18 اوور میں 140۔ ہاں۔ ڈا ما کٹ کٹتی ہو۔ کٹتی ہو ما۔ سنگتاں دعا کنے، شاہ صاحب نی دعا لوٹ گئے۔ ہر وعدہ گھٹا بھی دو شاہ صاحب شگیں داد ما ذمہ وار چی نیاں۔ تو ذمہ وار ہستے؟ ما چی ذمہ دار نہ۔ ٹھیک ہے سنگتاں، محبتانی سفر جاری ہے۔ ویسے جو آتکا تم گوشتے مرشدا دعائے لوٹ تو شر سنگتاں ڈسوں۔ مرشدا دعا قبول کو، مرشد گرا بیانا بے، مرشدا سے دعا کنا نہ کنے۔ ہاں۔ اور یبرے منا ڈسے ڈم مرشدا ڈس۔ بہت بہت شکریہ محبتانی، تھینک یو۔